دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواڳ، تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواڳ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، جیویں کہ تساں ڄاݨدے وے کہ عباس سواڳ نے ہمیشہ سرائیکی دے اوں ٹاپک تے ڳالھ کیتی ہے جیڑھے چیزاں ساݙے معاشرے دے وچوں آہستہ آہستہ ختم تھی ڳئے اور ختم تھیندیاں رہندیاں۔ اساں انہاں کوں ریویو کرݨ واسطے، انہاں کوں جڳاوݨ واسطے اساں اپݨے بچپن دیاں کجھ یاداں تہاݙے نال شیئر کرݨا چاہندے ہاں۔ دوستو، اساں چھوٹے چھوٹے ہوندے ہاسے تے گورنمنٹ ہائی سکول، پرائمری سکول چک نمبر 243 دے وچ اساں داخلہ گھدا تے ساݙی اماں ساکوں سویرے سویرے نال ہک روٹی ݙیوے ہا، جیڑھی اساں سکول ونڄ کے کھاؤں ہا۔ ول جیڑھے ویلے سکولوں ولوں ہا، وت اساں آندے آندے ہکو شور کروں ہا کہ ݙاݙی اماں روٹی ݙیو، اماں جی روٹی ݙیو۔ تے اساں اصرار کروں ہا تاں اوں ویلے سادہ دور ہا، سادہ زمانہ ہا، کہیں ویلے کیا تھیوے ہا کہ ساکوں گھیو دے وچ تھوڑی جئی شکر پا ݙیوے نا، آکھے نا با بچڑا، ایندے نال روٹی کھا گھن نا۔ اساں بڑے خوش تھی کے گھیو تے شکر کھاؤں ہا۔ بعد کہ اڳلے ݙیہاڑے اساں آکھوں ہا کہ نہیں اماں، اڄ اساں مٹھا نہیں کھاندے۔ تے ساݙی اماں کیا کرے ہا، ساݙے واسطے جیڑھی سیکنڈ ڈش بݨیندی ہئی اوں ویلے، او کیا کریندی ہئی کہ دوستو، روٹی ایندے وچوں، تونگ وچ روٹیاں ݙاݙی اماں کڈھے ہا تے ساکوں چھبی تے رکھ ݙیوے ہا، اتے ہلکا جیہا چوپڑ لاوے ہا مکھݨ دا تے تھوڑا جیہا لوݨ دھلے ہا تے رتیاں مرچاں دے ایویں چٹکی جئی نا اتے پا ݙیوے ہا تے اساں بڑے خوش تھی کرانگی اوندے ولیڑو بݨاؤں ہا چا تے ایویں ایویں رکھ کے تے کھاندے ودے رہوں ہا۔ دوستو، او ہک زمانہ ہا، او ساݙا بچپن ہا، اساں کھیݙوں ہا، کݙوں ہا۔ ساݙیاں جیڑھیاں کھیݙاں ہن، او وی بڑیاں عجیب ہن۔ کیڑھی شے ہوندی ہئی، نانی پھیتا ہووے ہا، گولی ڈنڈا ہووے ہا، گیٹی ڈنڈا ہووے ہا، باندر کلا ہووے ہا۔ باندر کلا دوستو، ہݨ نایاب تھی ڳئی ہے۔ ہݨ لوکیں اچ برداشت ختم تھی ڳئی ہے۔ اساں کیا کریندے ہوندے ہاسے کہ اساں 5، 10، 15 ٻال کٹھے تھیوں ہا، سارے ٻالاں دی جتیاں کٹھیاں کر کے ہک جاہ تے رکھوں ہا چا، نال ہک رسا ٻدھ کھڑوں ہا کہیں درخت دے نال، تے او بندہ انہاں جتیاں دے پہرہ ݙیندا ہا۔ ہک ٻال آوے ہا، جتی چاوے ہا تے بھڄ ویندا ہا۔ جیڑھے ویلے ساریاں جتیاں دوستو مک ویندیاں ہن تے آخری جتی جیلے بچدی ہئی، وت او اپݨے اپݨے کھلے سنبھال کے رکھدے ہن۔ دوستو، او ولا اوکوں پچھوں مریندے ہن تے ہک ٹاپک پوائنٹ ہوندا ہا، اتھاں ونڄ کرانگی اوں بندے نے اوں جاہ کوں ہتھ لاوݨا ہوندا ہا۔ جے تک او ہتھ نہ لاندا ہا، اوں ویلے تک لوک اوکوں، یعنی دوست ٻال جیڑھے ہن، اساں ہک ݙوجھے کوں جتیاں مریندے رہندے ہاسے۔ اے کھیل بالکل سارے معاشرے چوں ختم تھی ڳئے۔ دوستو، ایندے نال پٹھو گرم اساں کھیݙدے ہاسے۔ پٹھو گرم ہک بڑی زبردست کھیݙ ہئی۔ پنج اساں ٹھیکریاں بݨیندے ہاسے گول جیہاں، او اساں ایویں مطلب پٹھو بݨا کے رکھدے ہاسے۔ ہک بندہ ایݙوں گیند نال اوکوں مریندا ہا، جیلے ٹھیکریاں ڈھہہ پوندیاں ہن، او اوہا گیند چا کے اوں بندے کوں جیڑھا ہٹ کرݨ والا بندہ ہئی، اوکوں مریندے ہن بال۔ اگر بال نہ لڳے ہا، او پٹھو بݨا گھنے ہا تاں اوندے اوکوں نمبر ملدے ہن۔ دوستو، اوں ویلے دیاں کھیݙاں بڑیاں عجیب کھیݙاں ہن۔ لک چھپائی کھیݙدے ہاسے، اس توں بعد ہک ٻال لک ویندا ہا، ٻئے ٻال اوکوں ڳولیندے ہن۔ جیلے لک ونڄے ہا، او کوکڑی مارے ہا کہ بھئی میں لک ڳیاں، ہݨ تساں میکوں ڳولو۔ تے دوستو، کوئی ایں بھڄیا، کوئی اوں بھڄیا، تے بھڄ دھرک کے تے دوستو، او اوکوں لبھیندا ہا۔ جیلے لبھ پوے ہا، تاں او اوندی میٹی آ ویندی، اگر نہ لبھے ہا تاں اوندا ہک پوائنٹ بݨ ویندا ہا تے او ݙوجھے دی میٹی آ ویندی ہئی۔ دوستو، اے ہن ساݙیاں بچپن دیاں انمیموریبل کھیݙاں، جیڑھیاں کہ اساں کھیݙ کے وݙے تھیوسے۔ اوندے کنے بعد جیڑھے ویلے اساں پرائمری پاس کیتی، وت اوں ویلے کرکٹ دا جنون آ ڳیا۔ اوں ویلے عمران خان ورلڈ کپ جتی کھڑا ہا 93 آلا، تے سارے ملک دے وچ ہک دفعہ کرکٹ کوں فروغ ملا، ہر جاہ گراؤنڈ آباد تھئے، وت اساں کرکٹ کھیݙݨی شروع کر ݙتی۔ دوستو، ایویں بچپن ساݙا گزردا آیا۔ اللہ ڄاݨدا کھڑے کہ اڄ توں 40 سال پہلے اساں خوشحال ہاسے، ساکوں کوئی غم کونا ہئی، ساکوں کوئی ٹینشن کونا ہئی، سارا ݙینہہ کھیݙدے ہاسے، جتھاں دل آہدا ہئی اتھاں سم پوندے ہاسے، جتھاں دل آہدا ہئی اوں ویلے اٹھ کے ٹر پوندے ہاسے۔ دوستو، کاش کوئی او ویلا ہووے، کوئی او بندہ ہووے جیڑھا ساݙا بچپن ساکوں ولا ݙیوے، ساݙیاں او کھیݙاں ساکوں ولا ݙیوے، ساݙے ݙکھ چا کے گھن ونڄے۔ اساں انہاں ݙکھاں توں بڑے مایوس ہیں۔ اللہ پاک ساݙی سوسائٹی دے، ساݙے معاشرے دے سارے ݙکھ ختم کر ݙیوے۔ دوستو، میں امید کرینداں کہ میݙی اے ویڈیو تہاکوں ضرور پسند آسی۔ تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواڳ، تھل ثقافتی رنگ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔